Sak dara nukhain taun zo nau gi yau yo Gon Zein Na ga shon. Laiza thi wi mae lo myin lom the kho lo don cam re ngo za mi zo jun phau la mam khun nyu kho yan tsung go lo zae ngai. Ana khu kho lo ne ra lo don cam ma Kha La Ya ngo se she dab ayin mae gae phon shau na ra Waimo jo go mae wo byu cam nyo nyo na yam kho dam phon lo wa lo don ye sud ngae zu mae bad wo gao mae phaun chug khin gai ra mang byu ye ha mang mae phaun chug company cam online go kham phaun zo so ra lo don cam re tsung yo ze ngai. Waimo mae Myanggyi dab Kha La Ya ngo se she dab cam mang byu ye na ra Wukhukho, Amzang cam, Nukkho, Nukbag zo na ra ma tsho Madain wo gao ye Awae Aye mae wo gao sam la mae wo byu Dakhin Waimo Wamo kho gae phon shau na ru mae nyo nyo wo gao kho dam phon lo wa akho wo byu da lo ru mae go ba ra. Ana o Myanggyi dab cam an ra jo go kho gae du su lab sab ra akho ma jo ru mo ayo myong lo lon wen du kho mo hi mae gu khae lo ne ru re myi chi ru mo wo gao kho dam lo na ru ngad yang re Kha La Ya ngo se she dab cam mae jung ra yam cam ma Myanggyi dab cam nuk kho nuk lo gin ne ru gyao chi na go ru re wo byu da yao da ra. Mare kahtawng mare ni shanhte ni a dum nta de re byin sai nga ga ai le, ndai hpyen chyam chyam mat ai lam ni nga sai re, shanhte ni mung kadai mung kadai na dum nta de shi na dum jaw ga dum nta de bai wa sai, ndai hte mung ndai shing nga ai gaw hkyen da ra mung la la ni ni gaw shanhte ni gaw hpa ni shanhte ni hkyen da ra ni ni gaw hpa na nga ma ni gaw hpa na majaw nga sai re law. Kha La Ya ngo se she dab cam ma lae lo wa Ogast lo khe mae wo byu cam na ra Wukhukho, Amzang, Nukkho, Nukbag zo na ra ma tsho wo byu ga ra na yam Dakhin byu won byao ru za ma ga gun yug cam re shi sun byao ra akho wo byu cam re taun lo byao ra akho gi dab khi kho lae lo ra wo byu cam re mya amae bag se ra akho cam jo ru ngai. Lae lo wa Julai shi sa gug ba mi Waimo Myanggyi dab Kha La Ya ngo se she dab cam Myikhongo na ge Awae Aye mae wo gao cam kho Amzang, Nukkho, Nukbag zo na ra ma tsho Labang, Khakum, Tangbao, Madin wo gao cam mae wo byu cam ma Waimo Wamo kho Myikhongo phon wo na ru mae Nowemba lo chei mae nyo nyo wo gao na yam kho dam lo na wa akho go ba ra. Ba thug shai mang jo kham sud ngae zu mae bad wo gao mae phaun chug khin gai na ra mang byu ye ha mang mae phaun chug wae ra company cam phaun chug lae yu ne ru ye dei mung ya kham phaun zo so ra akho go ba ra. Kham phaun mae phaun chug cam re mye ra kho ha mang shai kho go lae ne akho ha mang shai mae phaun chug tho modo wa mug gyo mae ma gae lae ra ma tsho nying mang shai mae modo ye za ha mang mug gyo jo sho tho dae ne akho cam re jo kham ra akho sud ngae zu mae bad wo gao mae lo de ma ran tu nan da ra. Mai lam maw ka ga nga shi hku le nga aten ndai ma hpa shi ya hku le nga le du da nang e de ma yang dai ning lam lam gaw maw wa mung nhku shu htaw mawdaw gaw jep gaw lu shi gaw ya ga ai na anhte a mung dan mung dan kata na mawdaw dam la ai na gyi maw gaw gaw garin hte hpai la nhku hku htaw dam la Lae lo wa zein na gai mae ya Nowemba lo khe mae phaun chug tho zo ha mang kho au na ru ngai. Ana zein ya phaun chug tho ne ayo jue ngai yang re mug gyo mae gei cam ma phong ru mo phaun chug cam ma go tho shi ru ye phaun chug tho ne ayo mae ma go tho long gug cam zo khun pye ne ru za ma ga phaun chug gao jong ma go mo myo sho gyo sun byao ne ru re tsho mun yang da ru mae go ba ra. Lau dao cam dae tsong gyo ru chi mae dong no wa lau dao nae tin gyo na go ra ji dae ra nukhain taun zo myo zo gi yau yo Gon Zein Na ga shon.